Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ami tiilo tiyamo, hilayi-ayi tiliyango, wolo akali mobango, pilanggalo ilalamo, biluhuto ilamango, wu'udiyo motilango, adati timamango, molayowa diyambango. Ito tiilo tiyamo, hilayi-ayi tiliyango, pilanggalo ilalamo, biluhuto ilamango, lo hilawo molango, lo akali mobango, polayowa podiyambango. Banta payi bulayi, ontade, ontade pomayi, otime, timile mayi, timile mayi odiya. Bulentiti humolo, donggolo tebo-tebolo, wanu dipo popobotulolo, bo donggolo popotolungolo, to yungo mapiyotolo. Banta polengge po'olo, dila polengge lalato, moango talabu'ato, talitihu modipulato, obalataliyo wopato, ayitaliyo molanggato, olale tangga-tanggato. Lintonga.